Yáʼátʼééh, shí éí Terry yinishyé. Kʼad baa hodínishneʼígíí éí haʼaʼaah biyaagóó, Pennsylvania-góó chʼaa niséyáhígíí éí bee nihił hashneʼ doo. Tʼááłáʼí damóo yę́ędą́ą́ʼ áłah aleeh ntsaagóó niséyá. Sodizin bá hooghan yah anáshdááhígíí éí Churches of God General Conference yił áłahígíí átʼé dóó yił ndaalnish. Churches of God éí Ohio-di agháago bił hazʼą́. Churches of God éí nináháhááh bikʼeh áłah ńdaadleeh. Jó shizhéʼé éí halneʼé nilį́ dóó shí éí áłchíní dóó nooséłí naʼnitinígíí nishłį́. Éí biniinaa áadi dohkááh danihidííniid. Áłah aleehígíí áłtsédą́ą́ʼ tʼááłáhá damóo azlį́ʼę́ędą́ą́ʼ biniiyé dah diiyá. Beeʼeldííl Dahsinildóó chidí naatʼaʼí biih yishwod dóó Baltimore, Maryland-di shił aneezdá. Bitaʼgi éí St. Paul, Minnesota áłtsé nihił aneezdá. Áadi éí tʼáá nihídahodíínaʼ. Chidí naatʼaʼí haashį́į́ ádzaa daanóo. Shimá dóó shizhéʼé shiláąjįʼ chidí naatʼaʼí yee dah diiʼáázh dóó Baltimore-di shidááh níʼáázh. Áádóó Pennsylvania gódei niikai. Éí áłah aleeh baa niʼdiildeeʼjįʼ. Tłʼééʼgo daʼnjahjįʼ niikai. Daʼnjah éí Camp YoliJwa wolyé. Áłah aleeh, áłtsé áłah azlį́ʼígíí éiyá naanish ádadoolnííł bídadéétʼiʼígíí baa hwiinítʼį́į́ ńtʼééʼ. Bídahólníhígíí dóó béeso naagháájí baa dahwiinítʼį́į́ ńtʼééʼ. Bínáádahólnííh dooleełígíí bá adaʼiisnil. Béeso yaa áhályánígíí éí béeso bee naʼanish dooleełgi átʼáo nihił ííshjání áyiilaa. Sodizin bá hooghan bá nahazʼą́ągóó ałʼąą átʼáo dayílyeed dóó tʼáá ałʼąą átʼáo danéeséłígíí yee nihił dahoolneʼ. Tʼáá dishnínígíí éí sodizin bá hooghan bá nahazʼą́ągóó nooséłí tʼéí tʼóó ahayóí áłah nádleeh. Nááná łahgóó éí wónáás daazlį́ʼígíí tʼéí áłah nádleeh. Áłah aleeh yę́ę ałchʼįʼ hóndayiidlaaígíí baa naʼasdeeʼgo éí bílaʼashdlaʼii tʼóó beʼelyaago, bílaʼ iideesniiʼgo, yáyiiłtiʼgo nahaltʼéego tʼóó baa dlohasinígi ánóo dóó átʼį́įgo. Jó aláąjįʼ bídahólníhígíí tʼóó yaa nahaltʼéego diné kʼasdą́ą́ʼ yaa adaazdloʼ. Bilagáana áłah silį́ʼígíí hááhgóóshį́į́ ańdaadloh. Shibid yíneesgai daanóo. Éí átʼáo daatsʼí óolyé dloh nasismááz. Shí dóʼ shibid hááhgóóshį́į́ dah naaltałgo anáshdloh ńtʼééʼ. Naaki jį́ góneʼ éí tʼáá díidi baa dahwiinítʼínígíí tʼáadoo daʼiiltsxoh yę́ę yaa nináádaastʼįįd. Áádóó naʼnitinígíí naakigo ałdóʼ dayííłʼaʼ. Nooséłí naʼnitin bóhooʼaahígíí áají éidígíí atah nashiʼdineeztą́ą́ʼ. Áádóó bikʼijįʼ halneʼé danilínígíí łaʼ bílákʼe daʼisyaʼ. Binaanish ádayiilaaígíí bikʼehgo daʼisyaʼ. Bee ałchʼįʼ hónályaaígíí halneʼé Diyin Bizaad yaa dahalneʼ doogo ałtsxo yaa daʼííłtaʼígíí éí naaltsoos bá ánáádaalyaa ałdóʼ. Áádóó bikʼijįʼ tʼáá áłtsʼíísígo daʼjííyą́ą́ʼ. Bikʼiʼdiildéeh góneʼ akeeʼ tánágisí baa nisiikai. Oodlání doo tʼáá átʼé yaa naakai da. Hakeeʼ tánágisí éí binahjįʼ bééhózin, ayáhádi ázdólzin dóó nááná łahjįʼ bíká ajilwoʼ doo. Áádóó éí communion ánáádeiilyaa. Éí éiyá bááh dóó chʼil naʼatłʼoʼii bitooʼ deiidą́ą́ʼ dóó deiidlą́ą́ʼ. Éí Jesus bitsʼíís dóó bidił nihá nidiníʼánę́ę binahjįʼ béédeiilniih biniiyé. Bikééʼdóó éiyá bídahólníhígíí binaanish ádayiilaaígíí nihichʼįʼ náádayííłtaʼ. Áádóó éí aláahgo naatʼáanii bóhólníhígíí haadzííʼ dóó ałchʼįʼ hónáyiidlaa. Ájį́ bikʼiʼdeesdeeʼ. Bikééʼdóó éí báhádzoo łikango daʼiidą́ą́ʼ. Tłʼóoʼdi kǫʼ bikáaʼgo tsídii daastʼáo deiidą́ą́ʼ. Béédahoniilzinígíí tʼóó ahayóí bił náádaʼahiiltsą́. Áádóó tʼóó ahayóí bił ahéénáádahosiilziin. Bitsįʼ yishtłizhii yóóʼ ádaalyaago bił hazʼą́ léiʼgi niikai. Éí áłchíní daʼółtaʼgo bá hazʼą́ą́ ńtʼééʼ. Łaʼ bitah dahoniigaigo yitsʼą́ą́dóó beʼiinaʼ ndahastʼiʼ. Naabeehó éí doo łaʼ atah da ńtʼééʼ lá. Ákondi Dziłghą́ʼí dóó Kiisʼáanii éí díkwííshį́į́ áłchíní łaʼ beʼiinaʼ ndahastʼiʼ lá. Landisville-di sodizin bá hooghan sání tʼéiyá áłah daazlį́į́ʼ. Shimá, "Nihaa díínááł," deidííniid, ákǫ́ǫ́ naayá. Nihí éiyá halne'é Steve Dunn bił da'adą́ą́góó nisiikai. Shimá éí áłah aleehgóó naayá. T'óó ahayóíjį' ádeiit'įįgo i'íí'ą́. Damóo yę́ędą́ą́' shizhé'é éí Landisville Church of God-di Diyin Bizaad yaa hoolne'. Éí naakidi yaa hanáádzá, ła' 8 dóó 15 bee biláah ooskidi dóó 10 dóó náá'áłníi'go. Áko naakidi ałkéé' hoolne'. Ałní'ní'ą́ągo halne'é Dunn bił da'iidą́ą́' Silver Spring Restaurant-di. Łikango da'iidą́ą́'. Áádóó yaa adeez'ą́ągo éí church náánáła'go bił haz'ą́, nléí Highview Church of God-di shizhé'é éí Tséhílį́ bisodizin bá hooghanígíí binaanish dóó sodizin bá hooghandi baa ndeiikaiígíí yaa hoolne' dóó íishjání áyiilaa. Bikéé'dóó éiyá t'áá dinék'ehjí sin bee hóótáál, Gah Ch'il Yaa'ash wolyéhígíí. Áko éiyá Diné bizaad ła' deidoots'į́į́ł biniyé. Ayóo bił yá'ádaat'ééh. Ałtsogo dóó bikiin diniikah dooleełígíí t'áá áłch'į́įdígo da'iidą́ą́'. Nizhónígo nihee ada'az'ą́. Damóo biiskání éiyá abínígo Lancaster dóó dah diikai, nléí Kin Nááłdáazíjigo dah diikai. T'áá hóótł'óo'go índa áajį' nihił ílwod, dayiiltséehgo. Amish kéédahat'ínígíí bitah góne' dahózhóní ndi nihee ndahałtingo i'íí'ą́. Kin Nááłdáazígóó díkwíidi shį́į́ nisiikai ndi t'ah doo deiiltséhígíí bitah náásiikai. Náádaałts'ózí bitahgóó nisiikai, Chinatown hoolyé. Náádaałts'ózí bá łikaní baa ndahaniih léi'gi da'iidą́ą́', ayóo łikan. Áádóó Times Square-góó náádiikai. Oolkił Ałná'ayoostiingóó. Oolkił Ałná'ayoostiin éiyá ániid nináháhááhgo jooł nahalo nímazgo t'áá át'é diltłi'go ninálts'i'ígi éí ááłdishní. Ayóo bóhoneedlį́įgo ákǫ́ǫ́ tádiikai. T'óó ahayóíjį' ada'iyiilkid. Azhą́ nahałtin ndi bídaniidlį́įgo kintahgóó tádiikai. I'íí'ą́ągo Hard Rock Cafe-di da'iidą́ą́'. Tsé Dzígází dabidi'ní, éí éiyá akwe'é nída'adį́į́h. Ayóo łikango da'adą́ akwe'é. Kintah biyaadi kǫ' na'ałbąąsí ndaajeehígíí bee tádiikááh ńt'éé'. Kin Nááłdáazídi danihiiską́. Kin deigo ayóo ádaníłnééz bitahgóó hoł oolwołgo deigo jidéez'į́į'go k'os doo hózhǫ́ yit'į́į da biniinaa t'óóyó tł'éé' nahalin łahgo. Manhattan Island bikáa'gi áhoot'é. Áádóó akée'di danihiiskánę́ę góne' abíndą́ą́' ńdiijéé'. Áádóó Central Park hoolyéhígi dághádííshwod. 1 ahéé'ílkidjį' 6 tsin sitą́ągóó daats'í nisiswod. Shimá dóó shizhé'é dóó ákǫ́ǫ́ bił nisiskai. Áádóó ałtsogo dághádííshwodgo gohwééh deiidlą́ą́' Sǫ' Naalgeedídi. Da'nijahídi t'ąą' nániikai. Áadi nihi'éé' hééł ándeiilyaa, áádóó kintahdóó ch'ééniikai. Chidí łitsooí, taxi deiłní, t'áá éí t'éiyá alááh anéelą́ą'go chodayooł'į́. Chidí łitsooí ndeiłbąąsígíí bee haz'áanii doo yik'eh dahół'į́į da. T'áá na'níle'dii tsxį́įłgo nda'ałbąąs. Doo ha'dzisíidgo éí hak'i nda'doołbąs. Shizhé'é dóó shí chidí łitsooí doo chohoo'į́įgóó bił ałch'ą́ą́h ahándeeh nahalo na'iilbąąs ńt'éé'. Nizhónígo bíighah hazlį́į'go Baltimore, Maryland-jį' nihił ch'é'élwod. Baltimore-di chidí naat'a'í biih yiijéé', áádóó Atlanta, Georgia-di áłtsé nihił a'neezdá, áádóó índa Be'eldííl Dah Siniljį' nániikai. Naakijį́ nda'anish góne' i'íí'ą́ągo nániikai. Nizhónígo ch'aa nisiikai. Ahéhee'. Éí t'éí bee nihił hodeeshnih nisin. Hágoónee'.